Fakaalofa lahi atu, ko e tau vala tala tutupu nei ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Fai lekua ke he tau fakaholoaga foou he TV Niue, mo e lauia ai e hafa e motu. Taha e fakaholoaga foou ke he aoga tokoluga nei kua fakaaoga ai ke he tau kupega hila, ke maeke ai e tau mamatua ke moua e tau hokotaki hagaao ke he tau fakaakoaga he tau fanau. Fakamatapatu he ofisa Komisina Tokoluga ha Niu Silani taha feua ma e Aho Waitangi, ko e aho ma e tau magafaoa. Kua nākai fakaatā e matakau kilikiki ha Avatele ke he fetoko ai ke he tau nei, ha ko e fifiliaga he komiti he matakau kilikiki he motu. Kua nākai maeke e tau tagata ke he faahi tokelau he motu ke kitekite atu ai ke he tau fakaholoaga TV foou, ha kua fai lekua ai ke he falu tau lakau hila ne toka ai ke he pou fanā i Sekena. Tuahā ko e lekua ke he tau keipolo ke he pou fanā, mo e gahua ai e tau tagata gahua ke kumikumi ko fē tonu e lekua nei. Ko e mahina nei ha Fepuali ne kua lata ke tamate ai e tau fakaholoaga tuai, ka kua toka ke he magaaho nei, ato moua ai e lekua. Talahau ai he takitaki he faahi gahua fakapuloa, kua lali e faahi gahua ke fai tauteaga ke uta foki ni ke he tau fuafuaaga matagi. Fakatumau e faahi gahua ke kitekite atu ki ai, mo e fai fakatokaaga foki, kaeke ke afua mitaki a pogipogi, to tamate ai e tau koloa ke he pou i Sekena, mai he matahola 7 he magaaho pogipogi ke he matahola 11, ke maeke ai e tau tagata gahua ke gahua ki ai. To lauia ai e tau fakaholoaga TV, leo taogo, mo e tau telefoni. Matutaki atu foki agaia e tau gahua ha lautolu ke tuku ai e tau koloa foou ke he tau loto kaina he tau tagata ne kua fitā ni he totogi ke moua e tau koloa TV foou nei. Amanaki ai e aoga tokoluga ke kamata taha matagahua foou ne kua maeke ai ke kitekite atu ai ke he tau malolō he tau fanau ke he tau fakaakoaga. Ko e taha vala hanei he tau laliaga ke fakamalolō ai e tau fakafetuiaga he aoga mo lautolu e tau mamatua, ke iloa mahino e tuaga he tau fakaakoaga he tau fanau, ti maeke ke moua ai ke he tau puhala fakaaoga he initanete. Hohoko atu mo e fakatutala ai ki a ia e ulu aoga he aoga tokoluga, ke fai maamaaga hagaao ia ke he lakaaga foou nei. Ko e tauteaga nei ha mautolu, ko e taha puhala ni, ko e taha puhala ne lali a mautolu ke matutaki mai tumau e tau mamatua ke he ha lautolu a tau fanau, mo e tau puhala he tau fakaakoaga he ha lautolu a tau fanau he aoga. Ti ko e website nei ha mautolu ne kua taute, ke maeke he tau mamatua ke o ki ai, ke kitia e ha lautolu a tau ola, ke lata mo e tau fanau. Ai ko e tau ola ni, ka e pihia foki ni ke he tau fiaga kehekehe, ke lata mo e ha lautolu a tau fanau mai he aoga, tuga e tau tohi hokotaki, tuga e tau aho ne o mai he aoga, fa fano noa e tama haau ke he vahega, tau faga mena pihia. Ti mitaki he kitia au he ka fano tumau e matua ke kitia ka ha, kitia e tau hokotaki ke lata mo e haana tama. Ti ai fakatali ke he magaaho ni ke hau a ia ke he aoga ke tutala mo e tau faiaoga, to matutaki mai hagaao ke he tau mena kua kitia. Ko e tau puhala gahua nei kua fai magaaho he fakatokatoka, ka e hoko mai laia e magaaho ke fakagahua mo e fakamooli ai. Taha a puhala mukamuka nei ke lata ai mo e tau matua, mo e tau tagata ne leveki atu ke he tau fanau aoga. Ko lautolu ni ne fai kupega hila, ne ka maeke mo ia ke o atu ke kitia e tau ola he tau fanau ha lautolu ke he puhala nei. Ka e mailoga e au, na kua lahi ni e tau fale ha tautolu, ha tautolu a tau kaina, ke fai kupega hila, ko e tau faoa ne ai fai, kua fai kupega hila oti e tau gahuaaga. Ti, ia, kakano lahi nei ne taute, kua taute, ha kua iloa ni, kua mailoga e mautolu he aoga, ko e tau magaaho nei, lahi ni e tau mamatua ke o ke he kupega hila, ke lata mo e tau mena kehekehe. Ti ko e taha a puhala mahuiga nei ai mogonei, ne kua lali e aoga ke matutaki mo e tau mamatua hagaao ke he ha lautolu a tau fanau. Mahuiga lahi e tau fakatokaaga nei ke lata mo e tau moui fakaako he tau fanau, ti uho aki kaeke kua kau fakalataha mo e igatia ke fai lagomatai atu ki a lautolu. Ke lali oti a tautolu ke mitaki e tau fakaakoaga he ha tautolu a tau fanau. Ko mutolu he tau mamatua, tau kaina, pihia ni ia mautolu he tau faiaoga. Lali foki a mautolu ke taute e tau mena ne kua tonu ke lata mo e tau fanau ha tautolu. Ka e ole atu ke hagaao ke he fakaholoaga nei, ko e mitaki ni nei ka ha, ka eke ke fakaaoga e tautolu. Ti tuga ia, fakaaoga he faahi ne maeke ke fakaaoga, ka e tomatoma atu ke lali ke fakaaoga, ke fakamahani ke fakaaoga foki. Ka mena ko e falu magaaho tautolu ka ai fakaaoga tautolu, nimo, nimo e ti ai o ki ai ka, ka e lali ke fakaaoga tumau. Ko e puhala, to tahi mukamuka e puhala ia ki Sio. Ko e fa latu tei ke he tau mamatua ke o mai ke he aoga, hea mai ke he aoga, mo e tau mena pihia, ke lata mo e tau fanau, ka e fa ukauka, taha puhala nei ko e lali e aoga nei ke lali ke fakamukamuka e tau matutaki he aoga mo e tau mamatua, hagaao ni ha tautolu a tau fakahele. Amanaki ai e tau hukui he aoga mo e tau faahi fakaako ke hoko atu ai e tau matua ke matutaki ke he tau fakaholoaga nei, mo e ati hakeaga he tau moui fakaako he tau fanau. Tokologa e tau tagata ne kua hohoko atu ai ke he fonua he kaina nofo he Komisina Tokoluga Niu Silani, ke lata mo e aho fakafiafia ke he Waitangi ne fakahoko ai ke he Aho Faiumu. Ko e tau ke ua aki hanei he fakatokatoka he Komisina ko Ross Ardern, mo e haana matakau gahua e aho fakafiafia ma e tau magafaoa. Ko e tau fakahiku foki hanei ke he haana kotofaaga, ka pehē a Ross amanaki ni a ia ke fakatumau e fakafetuiaga mitaki ha Niue mo Niu Silani. Ne fakakite manatu foki e taha matua, ne kua pehē ko e mole 20 e tau haana to liu hoko atu ke he fonua nei Tapeu. Kua lahi e fiafia ha kua pehē manako e Komisina ke hafagi ke hoko atu e tau tagata he motu. Loga e tau feua kehekehe ne kua fakatokatoka, tuga e tau feua valimata, hopo taga, hopo hui tolu, pihia foki ni mo e toho toua. Hafagi foki e pā koukou ke o atu ai e tau fanau ke kakau mo e fakahauhau ki ai. Ko e fetoko tunu kai ne kua vevehe ai ke ua e fufuta. Ke he fufuta he tau fanau, mo e kehe foki ke lata mo e tau tagata lalahi. Pete ni kua nākai tokologa lahi ke fakatatai atu ai ke he tau kua mole atu, mitaki lahi e tau kai ne kua ta atu ai ke sivi. Kautū ai a Jacqueline Hekesi ke lata mo e tau fanau, mo e kautū ai a Moka Kalauni ma e tau tagata lalahi. Fakakatoatoa e aho mo e taha feua liti he tau huipusi, mo e kautū ai a Randy Liuvaie. Mafola e tau fakaholoaga ke he matahola 2 he afiafi mo e amanaki to fakatumau e fakaholoaga nei ke he tau tau ne toe mai mua. Kua logona tala to nākai fai matakau kilikiki a Avatele ke lata mo e tau feua he tau taane ke he tau nei, he oti e taha fonoaga he matakau kilikiki he motu. Fakamooli ai he matakau kilikiki kua nākai fakaatā a Avatele ke fetoko he tau nei, mo e kua fita ni he fai tohi ne kua fakafano ke he matakau mo e fifiliaga he komiti. Ko e fifiliaga nei kua hūhū fano falu, ko e heigoa e tau kakano ne kua taute ai pihia. Mailoga ke he tau kua mole ne hoko atu e matakau ha Avatele ke he tau fainolo mo e matakau ha Liku, ka e fakaoti motuhia e tau feua ia, nākai iloa tonu ko e kakano ka ia ne kua taute e fifiliaga he komiti. Ka kua pehē e matakau ha Liku kua o kehe a lautolu mo e tau feua, ha ko e aga kelea ke he taha matakau, ka ko e manatu he matakau ha Avatele, kua lata ni a lautolu ke kautū, ha kua o kehe e taha matakau mo e nākai fai fakaotiaga. Ka e talahau mai he takitaki he matakau ha Avatele, ko Poi Vakanofiti, nākai la fai tohi ia ne kua moua, po ke tau kakano ne kua taute e fifiliaga nei. Pehē a ia, nākai iloa e lautolu kua fai fonoaga ne kua fakahoko ke fakatutala ke he mena nei ne kua tupu. Ko e tau tuahā haana liga ko e tau mena tupu ke he tau kua mole, ati kua fai fifiliaga pehē nei. Ka e tuahā foki a lautolu kua fita ni he mafola e fekau ia ke he tau e kua mole. Kumikumi atu a lautolu ke he komiti ka e nākai la fai taui ia, manako a Avatele ke pelē ke he tau nei, ka e pihia ni e tau fifiliaga. Ko e manako he takitaki he matakau, ke liu ke tutala ke he matakupu nei, ko e aho fakahiku, ke fakatutala ki ai, ka eke ni kua nākai fai taui mai he komiti, to o atu a lautolu ke he matakau sipote he motu. Ko e fēfē ha lautolu a talahauaga, ka eke ni kua nākai fai tonu, amanaki a lautolu ke ta atu e fekau nei ke he fakafiliaga. Matutaki atu ke he takitaki he matakau sipote he motu mo e talahau e ia, nākai la fai tohi ia a lautolu kua moua mai he matakau nei ke kumi lagomatai ke he NISCA, ka e nākai maeke foki a lautolu ke tauhele atu ke he tau matakau sipote mo e ha lautolu a tau fifiliaga, ka eke kua muitua ke he tau tohi fakavē. Ko e fakamua laia nei foki, ne fai tauteaga pehē nei, mo e pēhiaga malolō mai he matakau kilikiki. Ko e heigoa ni e fakaotiaga, kua amanaki ai ke fakahoko, po ke kamata e tau feua kilikiki he tau taane, ke he okioki faahi tapu nei. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu matutaki foki mo e tau vala tala tutupu ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō to liliu ke feleveia.